485 миллион видзасны Комиын челядьӧс гожӧмнас ёнмӧдӧм могысь. На пиысь матӧ 100-сӧ сетісны лагерьяслы эмбур судзӧдӧм вылӧ. Тайӧ кольӧм во дорысь 14 прӧчентӧн унджык. Талун Каналан Сӧветса депутатъяс видзӧдлісны, кыдзи та серти уджыс котыртӧма «Орлёнок» да «Мечта» лагерьясын. Сэтчӧ ветліс миян снимайтан котыр. Таво шойччӧны 34 сюрс республикаса челядь. Шуам, «Мечта» лагерь ӧні тыр, отрядын 24 мортӧдз да куим-нёль вожатӧй. Медся ичӧтъяскӧд ворсӧ и воспитатель. Сӧмын смена восьтытӧдз лагерьын вӧчисны косметическӧй ремонт. Ньӧбисны выль спорт эмбур да шылада инструментъяс. 28 июня к нам заехало 192. Июнь 28-ӧд лунӧ миян дорӧ воисны 192 кага быд кар-районъясысь. Программа шусьӧ «Сьӧлӧмлӧн туй», зэв интереснӧй. Челядь тӧдмалӧны войтыръяслысь аслыспӧлӧс культурасӧ. Нӧшта мытшӧдъяс тшӧтш эмӧсь. Лагерьса асмогасянін да душ ывлаын. Нӧшта и абу матын олан керкасянь. Вожатӧйяс пасйӧны, мый велалісны нин чеччыны войнас, медым колльӧдны челядьӧс. Сӧмын лоас бур, вӧчасны кӧ ставсӧ ӧти местаын. Что касается лагеря «Мечта». Эм шӧр мӧвп «Мечта» кузя. Кыпӧдны модульнӧй керкаяс, но тайӧ сӧмын на мӧвп. А тайӧ «Орлёнок» бурдӧдан лагерь. Таво сылы тырӧ 53 во. Быд смена локтӧ 180 челядь. Пыр аслыспӧлӧс тематика. Ӧні, шуам, спорт. Шусьӧ «Дерзай, дружи, делай». Оласногыс челядьлӧн сэтшӧм, мый быд минут мыйӧнкӧ да занятӧсь. Со и ӧні ыджыдджыкъяслӧн отряд дасьтысьӧ рытъя шоу кежлӧ. Я сюда приезжаю с 8 лет. Ме татчӧ локта 8 арӧсянь, 10-ӧдысь нин вои. Меным зэв ёна кажитчӧ. Пыр сэтшӧм тані гажа. Ёртъяскӧд воам. Сымында мероприятиеыс. Колян во «Орлёноклӧн» бассейн весьтын вермисны пуктыны сигӧр. Тайӧ сетӧ позянлун кутны шоныд градус, медым челядь вермисны купайтчыны. А неважӧн и бассейн бокын сувтӧдісны шезлонгъяс. С предыдущего года по инициативе детей мы Колян восянь челядьлӧн водзмӧстчӧмӧн ми вӧчим выль площадка волейбол улӧ. Кыпӧдім беседкаяс. Став проект, мыйӧ ми кутчысям, тайӧ челядьлӧн водзмӧстчӧм. Найӧ вӧчӧны планёркаяс, корӧны менӧ да комбинация комитетӧс. Йӧзӧн бӧрйӧмаяс видзӧдлісны узьлан местаяс, спорт да ворсан площадкаяс, сёянін да культурнӧй шӧрин. Кывкӧртӧд ӧти: челядь зэв бура коллялӧны гожӧм.